Tuni kit prsamsa raan Kchiir Laaika va Miitem maa 32. Pau bule Jordan kni thuna ktong ki chati rek. Jordan kni thuna ktong ki chati rek. Malam 1. Tunva Ruben chati mii rek le Gad chati mii rek ka donkhal knemren ni hloi lamda. Mmaanni Yajer paam le Gilead paam msut in thungta donkhal mal nara nom sul amda. Malam 2. Ava leiji mmaanni Moses le thimpu Eleazar ungu kurtul mii pi rek lukthi rek hin hanta the slamda. Malam 3. Hava thungki Atarot, Dibon, Jajer, Nimra, Hesbon, Eleale, Sebam, Nebo ungta Beon hava lia. Malam 4. Mukpu ngi kurtul Israel mii pi rek bomda mdo pngamna paam ava donkhal rek malchak nara thadok da ungu naan asra or nena donkhal rek ka nemda. Malam 5. Naanni atro pik raan sen tungi hava paam ava nen kihin paam alrawi mheipi chaan nena Jordan kreng di klan smaanni. Malam 6. Pdainu Moses ti Ruben chati mii rek le Gad chati mii rek hin theda, naanni hava mun thu a am daat a am chak daat arlaan a u anao rek inva ral kudu lam rang mo? Malam 7. Mukpu dopik paam kpha ra Israel nao rek ksun sli plung kerhel nara talu leiji anta lungi kpau in ptida. Malam 8. Kades Barne paam velda tuprut jesura apalen leiji ksim pha thung rukva mmaanni anta nong mdo plot in mmaanni Eskol pha paam ksura mche in pha thung rukva paam ava dei lam thida Mukpu dopik chak paam tha msun naraan Israel nao rek mdo sin chak in. Malam 10. Ungbi ava niti Mukpu ngi plung pthit psukda anta paurel psuk lamda theda. Malam 11. Egypt paam thungki kurhung mii rek kum 20 thungki ngi mkarthak mii khimkhei ava ngi Abraham, Isaac ungu Jacob hin kdopik chak paam lung chupchang ni me mleija mmaanni plung ril tu kuthlap pi nei kdil troi slam me. Keniji phungka thungki Jephune chapa Kaleb le Nun chapa Joshua manve hi daat lung lamra mleija mmaanna plung ril mkheng tu kuthlap pi Mukpu nei kdil du troi cha en. Malam 13. Au leiji Mukpu ngi plung pthit psuk lamda bok laiji kum 40 lek thu tipvet lamda, ptrak ma nong tlo, ptrak ma mii rek mkheng Mukpu angi mdio naran tlo da. Malam 14. Ungta asu en nani apa len chang don nol intin pnu ado arve lei ini Israel nau rek tun Mukpu plung thit plung nol nan, plung nol man. Malam 15. Nani Mukpu dil atroi num man bi hava kbok lai Israel nau rek suk pthuk inti don le Israel nau rek mkheng kidiau chnol lamra. Malam 16. Au dil lima man nim hin naibar tida the lamda. Mhin naibet tida the lamda. Neni hava mun thu knumei in le knau len ungu kdon khal in amnara mun arsang dok in nira in sap tru da kupi ptrang dok tida thin nira. Malam 17. Neni Israel nau rek dungi ral dona arkeng in nira chet in ni. Leia hava pam thungki mii rek leiyi kupi thu kumo lung kurhum me ma am naran tho tida. Audilli Israel nau rek marson amna rapam ava mhlun dun khimkhei neni ral kurduk tri chdat nikandi. Malam 18. Israel nau rek mkheng ngi mama jati ki, mama jat ki pam phak dun khimkhei neni dil kinlet da niman ring. Malam 19. Mleija neni Jordan kreng ral pha pkel da arau phak tri niman ring. Mleija nen kpan arau nan na hava Jordan kni thuna ktong ki krkal jak ina. Malam 20. Avaleiji Moses ti mhin ini theda, nani ral dona arkeng da Mukpu angi ral kdu kchat ra kurthut inbi. Mukpu angi ral dona ngi kutlong khimkhei Jordan arkan nandi ungu Mukpu ngi pam arsang da kut mapnen dok dil rongi Mukpu hin ungu Israel nau rek hin rukva kinte ki hava pam ava pam arau ini kurthuk rora. Malam 23. Pdainu nani ava atlot manbi asu dat in Mukpu ngi ayup su chan don le pnu arve chan chnandi ungu apnu tan ini kpa plora. Malam 24. Nani pau adurel dok lei ini kupi arsang dok inra asunu anau le don khal amna ra in asa dok in. Malam 25. Ungta Gad jati mii rek le Ruben jati mii rek ki Moses hin theda, asa rior neni Mukpu na apau rendil proyi pros sta nikandi. Nau len le knumei rek in ungu kdon khal in mkheng Gilead kupi rek thu ka'am sda lamra. Malam 27. Pdainu ral mii nen kkheng ina Mukpu ang apau prum dil troji nen Mukpu angi ral kdu ra chet chnikandi. Malam 28. Ungta mmaan mlei thu Moses ti thimpu Eleazar le Nun chapa Joshua ungu Israel jati mii rek thungki phungka lup tri mii rek hin Moses ti hanto theda, Gad jati mii rek le Ruben jati mii rek ki ral dona ngi kursim don le naan tu kultringi Mukpu angi ral dura Jordan ral pangi kurlou da chat naan di ungu naanni ral apngam inbi Gilead paam ava mmaan paam arau vi piis naan di. Malam 30. Pdainu mmaanni ral kdura ache triman ungu Kenan paam thangi paam arau pak trisap naan ungta Gad jati mii rek le Ruben jati mii rek ki arthang lamda, na sra or mii rek hin Mukpu pauren del troyi neni tlo snikan di. Malam 32. Kenan paam klung da ki neni ral dona arkeng in nikdon le Mukpu angi chat chnikan di ungta Jordan kreng ral pa kel da ki paam ava nen arau uthu ra. Malam 33. Ungta Moses ti Gad jati mii rek le Ruben jati mii rek ungu Joseph chapa Manasseh jat mii rek mhin ini Amori mii rek krung Sihon amna paam ungu Basan krung Og amna paam khupi rek dokul paam le mpaam kul inkheng pi lamda. Ungu Gad jati mii rek ki Dibon, Atarot, Aroer, Malam 35. Atroth Sopham, Jazer, Jogbeha, Beth-nimra, ungu Beth-haram ava le thu khupi rek le donkhal rek amna in salamda. Malam 37. Ungu Ruben jati mii rek ki Hesbon, Eleale, Kiriathaim, Nebo ungu Baal-meon ming kurthleng, Sibma ava le mun thu mmaanni khupi ming ren puk da salamda. Malam 39. Ungu Manasseh jati mii rek mtrim Machar phungka mii rek Gilead thungki Amori mii rek ka reida eyau lam tida paam ava arsang lamda. Malam 40. Ungta Moses ti Manasseh jati thungki Machir phungka mii rek hin Gilead paam ava piida au thu mmaanni pal slamda. Malam 41. Ungta Manasseh jati mii rek thungki Jair phungka mii rek ki khuktai chetda ral du pngam lam tida Havoth-jair kdingi mmiing puk lamda. Malam 42. Ungta Noba phungka mii rek ki chetda Kenath khuterek hin ral du pngam tida arsangda Noba khu kdingi puk lamda. Valim avang tuniki Miitem maa 32 ta prcham minak tua hava Kchiir Laaika ta prcham kriya sakhim kain pan pung Jisu sutun na jipi san sa Jisu.